Ataa Ayitey. Oha oblanyo lɛ eyafa aduade lɛ. Amɛyafa shi amɛna fioo pɛ. Oo, ŋkpɛlɔ lɛ egba naa ee. Ekɛɛ shi male kotoku enyɔ. Ɛɛ? Lɛ ehi opi ee. Ɛɛ, ona akɛ nitsumɔ ni etsuɔ, esa ni aduade lɛ ena pii. Afi nɛɛ aduade lɛ, enyɛ afee kpakpa. Kɛ Nyɔŋmɔ nyaa ni ojogbaŋŋ ewo. Naakpa ko dani agbɛnɛ Nyɔŋmɔ ebɔ ni mɔ. Kitioo kitioo. Wɔkpɛ fioo, wɔkpɛ fioo. Bo ko ma nɛ ko yɔɔ nyaa ni ojɛ ko ni wɔkɛtsɔ naa wɔha lɛ. Afi nɛɛ aduade wa yi. Aduade wa wa. Lɛɛlɛŋ tsɛ ŋkɛ lɛ wie shi. Ekɛ amɛ ona amɛ nɛ fa. Amɛ kpɛlɔ komɛi ni jɔ kɛ sɔ gbɛ ni amɛba amɛkɛha amɛ. Oo. Ɛɛ ni. Ani yɛ naa. Wɔkɛ lɛ wie, kɛ lɛ wie, kɛ bana kɛ shi. Kɛ fɛɛ eko baaba, kɛba wa ni mɔ ko. Ejaakɛ lɛ nɔ ni yɔɔ amɛ wɔ, naa tsui, lɛ bi nɔ ko lɛ baayɔɔ amɛ, mɔ nshi ale, nɔ fɛɛ nɔ ebaja. Yoo, inu. Ataa Ayitey. Kaafee kɛ, eŋa, kaafee ŋa, kɛ bi lɛ, oyashwie amɛ yɛ tsu lɛ mli. Bɔ ni wɔ lɛ nyiɛ nyiɛ, ni amɛya, ni amɛba, ni amɔmɔ, ni akpe yɔɔ. Eŋɔɔ naa. Shwiemɔ amɛ, ni wɔkɛ wɔ lɛ awo tsu lɛ mli, ni wɔla amɛ yɛ jɛmɛ. Kaagba onaa, kaaye otsui kwraa. Mɛni tsɛ, mifee jɛmɛ kɛ mitsɛ biɛ, ni mifee yi kɛ mitsɛ biɛ, no mli ya jɛ. Miyaloo amɛnibii fɛɛ, matsɛ tsu yɛ tsu lɛ mli. Mashwie amɛ yɛ tsu lɛ mli. Tsu ni amɛyɛ mli kɔkɔɔkɔ. Be ni ŋkɛba kɛ ŋtɔ ŋkɛ lɛ wɔ. Maloo wɔ lɛ mɔ ni wɔ lɛ ashwie lɛ mɔ. Mafa amɛ, ni amɛna akɛ mi lɛ mitsɛ mi. Esa ni ofa amɛ, tamɔ afaa aduade yɛ shikpɔŋ. Maji be, wɛ, naa tsui. Eŋa ni eta jɛi ni ebuuu nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Kɛ oshɛ jɛmɛ ni okɛ lɛ wie bɔ ni ebaakpa bo. Kɛjɛ ŋwɛi kɛbayi shikpɔŋ. Okɛɛ sɛɛnamɔ ko bɔ yɛ. Fa amɛ. Fa amɛ. Amɛyɛ tsu lɛ mli. Ifi osɛɛ kpɛŋŋ. Wɔkɛ amɛ jaa nɔ ko. Wɔkɛ amɛ jaa nɔ ko. Fa amɛ. Minyɛmi egbo etɛ. Ŋkɛɛ wɔkɛ amɛ jaa nɔ ko, amɛyɛ tsu lɛ mli. Ah. Egbo etɛ, mina amɛ fioo yɛ tsu lɛ mli. Ee. Mana mina. Fioo baata. Mana mina kɛ. Ni gbekɛbii bibioo akɔ tsu lɛ mli. Mana ja mi lɛ mɔ ni amɛkɛ fioo. Ah. Kwɛ. Efee amɛ akɛ ashɛ. Kɛ mɔ ma kɛ bo shɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Amɛ lɛ, amɛleko jogbaŋŋ, amɛleko yɛ. Ee. Bɛ ifeko, ifeko ni ewo kwa amɛ, ni ewo ni. Mafee wɔ mli, maba naa kɛ shi. Ŋkɛɛ ifi osɛɛ kpɛŋŋ. Mɔ ko bɛ sɛɛ yɛ maŋ nɛɛ mli kɛ ofa amɛ. Efee yɛ ni amɛyɔɔ, amɛbaanyɛ amɛya. Ah. Jeee wɔyɛ sane. Mɛni, mɛni sane ji nɛ? Okɛɛ yɛ ja nɔ ko, nɔ ko. Maloo amɛnibii, matsɛ tsu lɛ. Bo kuma nɔ ko, kɛ ŋjɛ biɛ no mli ya jɛ. Kaatsɛ kwraa. Ashwie amɛ jɛmɛ fɛɛ ni maloo wɔ lɛ mɔ ni kulɛ wɔ lɛ ashwie lɛ. Wɔna yɛ sɛɛ. Wɔna yɛ sɛɛ. Ah. Yɛ ni amɛyɔɔ jɛi, mɛni yɛ sɛɛ wɔna amɛ. Wɔna sɛɛnamɔ ko yɛ amɛ. Onyɛmi lɛ, onyɛmi lɛ egbo etɛ. Oo mɛni ko, ŋkɛ lɛ jaa nɔ ko. Ŋkɛ lɛ jaa nɔ ko. Oo. Ogbɛnɛ wɛ ni eti yɛ mɛni ofeɔ yɛ tsu lɛ mli. Kɛfee ka wo gbɛ nɔ wa. Inu. Kɛ bo te sane, kɛ ka. Kɛ ŋjɛ biɛ lɛ maje mli. Oo, inu, inu. Bɔ mɔdɛŋ waa. Omɔ. Nyɛmɔ nyɛnaa, nyɛtara mi. Nyɛle nɔ ko. Ŋkɛɛ omanye sane nyiɛ. Omanye sane ni ŋkɛɛ nyiɛ ji. Mɔ ko ekɛ mi wɔ. Ni ŋtɔ eko male wɔ. Oo, mitɔ mayi tsu nɛɛ. Ni ŋkɛ lɛ wɔ. Oo, nyɛ fɛɛ nyɛloo nyɛnibii shia tsu. Bo shi ni wɔ ni. Oo, mihiɛ nyɛjɛ ni ŋkɛ lɛ wɔ. Nuumo mana yɛ sɛɛ. Fɛɛ ni nyɛyɔɔ mli lɛ. Ina nɔ ko nɔ ko nyɛtara nyɛbi efɔlɛ naa ni naa. Nyɛ fɛɛ nyɛya yɔɔ, ya, nyɛloo nyɛnibii kɛ shia tsu lɛ mli. Ŋkɛ lɛ wɔ. Nɔ ni makɛɛ nyɛ. Wɛ. Be ni makɛɛ mba, mɔ ko ko bɛ biɛ nɛ. Nyɛnu lo? Be nyɛnu ni wie. Ni wɔ mba. Wɔ fite be kwraa. Oo, maya. Nɔ ni ŋkɛɛ nyɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛloo nyɛnibii yɛ tsu lɛ mli. Ni ŋkɛɛ, nɔ ni ŋkɛɛ nyɛ. Nuumo, oŋa bo ee. Nyɛtaoɔ nitsumɔ pii ni ebu ni nyɛtaoɔ eko nyɛbaatsu. Nuumo, oha wɔ nitsumɔ akɛ wɔtsu. Ee, kwɛ, kwɛ, jɛjɛ mɛi ni yɔɔ hiɛ. Jɛjɛ mɛi. Otsɛ sulɔ. Obata biɛ nɛɛ, mɛni ofeɔ yɛ biɛ? Otsɛ sulɔ. Ni egbe bla, esɛɛ shwie nyɛmi ŋa yɛ tsu lɛ mli lɛ. Osɔfo, obata biɛ. Bo mi kɛ, itsɛ, makɛɛ ntsɛ. Yaa nɔ akɛ otsɛ. Makɛɛ ntsɛ. Ŋshɔ otsɛ gbeyei kwraa. Ona ni, ona ni ekpa. Kɔlɔ, ma yɛ ba ta ŋkɛ tso ni ba tsu ahiɛ ma bo wa na. Kɛ tso etwa. Mɔ, kɛ tso ni ba tsu ahiɛ ma bo wa na. Mɔ lɛ na ni ekpa fa lɛ kɛ ni ba ikɔ makɛɛ ntsɛ. Jɛjɛ mɛ. Mɔ ni bɛ fioo. Otsɛ su bɛ yɔɔ he bo. Tsu lɛ nyɛ kɛ yɛ de nyɛ yɛ dɔŋŋ. Eba wa mɔ kɛ ya shia. Bo wa mɔ kɛ ya. Ŋwa mɔ kɛya. Obaada ni obaana je loo mɔ ni. Mi ma da. Ola kɛ nɛkɛ daa nɔ obaanyiɛ. Itsɛ makɛɛ lɛ, ola kɛ nɛkɛ daa nɔ obaanyiɛ. Itsɛ makɛɛ lɛ. Otsɛ sulɔ. Oya ni ekpa fa kɛ yɛ, kɛ mɛ lɛ du mɔ shi, tamɔ afutsɛ ni ndo mi. Asusu ya kɛ shi opa fioo ni gbo, otsɛ ni gbe lɛ. Makɛɛ lɛ. Otsɛ ni gbe lɛ. Makɛɛ lɛ. Bo. Kɛjɛ sane ko kɛ tso atswa lɛ bianɛ. Wa yɔ kɛ tso. Kɛ tso batswa lɛ bianɛ. Numo ni yɛ kpa fa. Benya kɛ ni. Numo ni yɛ kpa fa. Makɛɛ ntsɛ, mɛni nɔ lɛ owie, makɛɛ ntsɛ. Itsɛ makɛɛ lɛ. Obaanu. Itsɛ makɛɛ lɛ. Nɔ kɛ lɛ nyɛ kumɔ yɛ nɔ jogbaŋŋ. Makɛɛ ntsɛ. Kwɛ, kwɛ, kwɛ mɛni lɛ yɔɔ, kwɛ mɛni lɛ. Kɛ etsu yɛ de bianɛ, eba wa mɔ kɛ ya shia. Kwɛ mɛni lɛ yɔɔ. Wo, onukpa kɛ ni enyɔ, okɛ wo. Makɛɛ, mɛni lɛ yɔɔ lɛ makɛɛ. Makɛɛ ntsɛ. Ebaana. Wa, makɛɛ ntsɛ. Makɛɛ ntsɛ. Yoo. Ataa Boi. Kɛ ona mi yɛ biɛ, bɛ jeee nɔ ko. Shi sane ko ni mitao ni mikɛbafɔ nyɛ. Mɛni sane lɛ kɛ? Nyɛmi gbele lɛ, mibote mli aa, mina akɛ eŋa ji mɔ ni gbe lɛ. Sua! Mɛni owieɔ? Mɛni musu sane nɛ? Okɛɛ eŋa fee mɛni? Eŋa ji mɔ ni gbe lɛ. Te ofee tɛŋŋ oyana? Mitsɔmɔ he aa, ona akɛ mi akɛ shi eŋa ji mɔ ni gbe lɛ. Kɛ bo nɔ ko malaka bo. Mitsɔmɔ he, mitsɔmɔ, ole mi omo. Ei! Mitsɔmɔ he, mitsɔmɔ, mitsɔmɔ, ei, na akɛ. Ei! Akɛ eŋa ji mɔ ni gbe lɛ. Ewɔ te wɔbaafee tɛŋŋ? Miifee, miya kɛ, miyashwie amɛ yɛ shia mli yɛ. Miyashwie amɛ ji ni kɛ tsu ale wɔ. O, dabi, na tsui. Ni omana yɛ sɛɛ. Na tsui. Ei. Sane lɛ ni owieɔ, sane lɛ miikɔ. Eyɛ mli akɛ, oyana leebi ana akɛ, lɛ efee. Shi mɔ ko te shi o, amrɔ nɔŋŋ lɛ otao oyatsu nakai nitsumɔ. Abaawie wiemɔ ko. Ewɔ enɛ, jeee mɔ kome sane ni. Nɔ ko ni eba lɛ kɛ, ayataoɔ mli. Ewɔ abaatao amɛsɛɛ. Bɔ ni, kɛ wɔ wɔsɛɛ, kɛkɛ atee, ayabi nii, ni akwɛ akɛ shi. Gbele lɛ, enine yɛ mli lo. Onyɛŋ oshwie lɛ nakai, ewɔ na tsui. Tete akɛ. Ewie akɛ mba yoo ba yoo ye shi. Awɔ ŋgɔ ŋkwɛ. Na tsui ejaakɛ gbonyo lɛ ntsɛ afuko lɛ. Ewɔ na tsui, onu. Ewɔ kɔ wie nu. Na tsui. Mabɔ mɔdɛŋ. Mani weku nukpa naa lɛ. Akɛ shi. Ni eni egba gbɛ kɛya nɛ. Ei, te efeɔ tɛŋŋ okɔ efatalɔ yɔɔ? No sumɔɔ lɛ lɛ kɛ ni egbo ni eyawɔ. Ei, sulɔ, akɛ lɛ hi shia. Sane lɛ naa wa. Kɛ okɛ sulɔ hi shia, abaapule shia fɛɛ. Ofo nukpa ewɔ mɔ. Nɔ ni owie nakai, matsui wie ni ejaakɛ mi diɛŋtsɛ ni mita shi kɛ nane ko nɛ, kɛ akwɛ ni ahi lɛ, ekpata wala hiɛ. Ejaakɛ jɔɔmɔ bɛ mɔ ko mɔ yitso. Nɔ ba nɛ mɔ ko ni wɔkwɛ bɛ ni mafee nii. Yoo, minu. Minu, matsui wie ni ejaakɛ oblayoo fioo ko ni yana, kɛjɛ lɛ akɛ ŋgbo nshi lɛ. Ee, onu. Okpa ko, okpa lolo. Ewɔ, baanyɛ kɛ kpaŋkpaŋ mɛni aye. Wa na tsui fioo, ya no shɛ. Mɛni aye. Ya no shɛ, no shɛ. Ee. No shɛ oblayoo. Bamɔ, kɔ ya kashi no wɔ na. Ee, wa na di je chali yo. Ewɔ kɛ ŋkɔ bɛ ŋkashi nɔ ko ŋfee mli lɛ, te mafee tɛŋŋ? No shɛ ba na tsui ofee aa, obi ara eshɛ ama mi nɔ. Ama mi fee fioo. Be kɛ bi enyɛ lɛ fee mɔ, kɛ wɔ shi anya nyɛ baagɔle. Ee. Be ko mɛ po egɔle mɔ. Ko tsɛ gbɔ kɛ wa na. Ee. Esɔ ya no baana kɛ nɔ ko yɛ je. Bɛ mabi gbɛ mɔ. Yoo kɛ nyɛ mɔ ju nɔ. Agbɛnɛ wɔ kɛ. Efee akɛ ko yashwie amɛ nɔ ee. Ŋkɔ na tsui. Nakai mɔ. Na tsui. Yoo kɔ wie nu. Onu. Yoo. Na tsui, obaata ona, obaana. Wɔkwɛ lɛ kɛ sane, ejaakɛ nii ni eye jɔ kɛ yɛ mli ko. Shi mɔ nje mla kɛ bo. Mishɛ yɛ sa mli. Mikɛ shika efee gboshinii. Mabɔ mɔdɛŋ mata oblayei abii lɛ. Ni kɛ kɔ amɛ na mani mafee frɔ. Onu. Ewɔ nu. Yoo. Mabɔ mɔdɛŋ mabɔ weku nukpa amaniɛ. Ni atsɛ, ni akwɛ. Kɛji nakai, te abaafee tɛŋŋ, agbe, agbe, kaafee. Shi miya ni miya mi ni fu, miyashwie amɛ shia nɔ ee. Oo, na tsui, na tsui. Eyɛ mli nakai mɔ. Sa akɛ wɔtao naa. Ni wɔ diɛŋtsɛ wɔkana sane. Onu. Ee, sane ji nɛ. Sa akɛ wɔtao naa. Onyɛŋ oyafɔ̃ sane aŋmɛ mɔ ko nɔ akɛ shi egbe mɔ ko. Ayite. Bɛ okwɛ. Mɛni sane? Bɛ okwɛ. Mɛni sane? Efee bo ko. Mɛni mikwɛ? Mɛni mikwɛ? Ah, namɔ nɛ? Ayite, ole lɛ? Lɛ nyɛmi ŋa Adaku ni egbo nyɛsɛɛ nɛɛ nɔ nɛ. Ah, Sir Adaku. Sir Adaku. Dɔmɔ shi ŋmɔ ya. Mɛni wɔfee? Kɛ dɔmɔ shi, mɛni wɔfee? Ekɛ lɛ yagba Adaku naa. Nakai. Kɛ dɔmɔ shi, mɛni wɔfee? Ah. Kɛkɛ ona mikɛ lɛ dɔmɔ shi yɛ tso tsɛ shi. Etsu mi ni eya akoko shi. Bɔ ni akoko shi. Ekɛ afee tsofa. Eha mi shika ni eya eko lɛ. Oba dɔmɔ shi okɛɛ miimale. Ani mimale, bo kɛ lɛ dɔmɔ shi. Ni bo lɛ kɛ omale. Bɛ mimale. Wɔ nyɛ ya nyɛ yoo ko. Ekɛ lɛ dɔmɔ shi. Oh, ni kɛ mikɛ lɛ dɔmɔ shi ɛ, bɛ mi neighbour. Miji mi neighbour. Obɔ ko okulafo ni okɛ lɛ dɔmɔ shi. Okɛ ma kɛ mi neighbour. Kɛ okulafo ni mikɛ lɛ dɔmɔ shi ɛ, bɛ mi nyiɛ sɛɛ. Aloo no ba ni mɛi bu enɔ. Anɔkwale ni. Oh, mikpa fee nakai. Bianɛ nakai nii ebɛ dɔŋŋ. Wɔyɛ po wɔkpa nakai nii efeemɔ. Wɔ nyɛ kpa. Mami, owula, kaaŋmɛ lɛ gbɛ. Ni ekɛ maŋ ŋa mi ba dɔmɔ shi. Ko la ko, mɔ mi ojogbaŋŋ, mɔ mi ojogbaŋŋ. Etsu lɛ ŋgbɛ. Eŋa ji mi, enyɛɛɛ eyawo yoo kroko. Sano, okɛ yoo kroko adɔmɔ shi. No, ko eŋa, ko okwɛ mi, ebaanyɛ eyawo yoo kroko. Nyɛ gbogbo wa. Nyɛ gbo, mɛni wɔnyɛ wɔfee? Ko okwɛ mi, ebaanyɛ eyawo yoo kroko. Mɛni wɔnyɛ wɔfee? Kɛfee kaafee nakai, okɔ ŋa ni nyɛfeɔ ehiii. Bɔ ni akɔ lɛ da. No, no, okɔ ŋa nyɛfeɔ ehiii, nyɛfeɔ mami lɛ ehiii. Nyama, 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 nyama. Ao, nyɛbɔ. Kɛfee kaafee nakai. Kɛfee nyɛkafea. Yoo ni feɔ nɔ ni ofee ɛ, yoo. Ah, wɔyɛ po wɔkpa fee. Ah, wɔshi lɛ ni wɔya, ebɔ mɔdɛŋ tsɔ, musu. Enɛɛmɛi fɛɛ tsa gbɛ. Hey, oh, awie lɛɛlɛŋ. Hey! Adaku, nɛkɛ oyɔɔ. Bo ogbe miwu bibioo ɛ. Bɛ ta. Hey! Bo ogbe kaafee bɛ jɔ. Bo ogbe lɛ bɛ jɔ. Ni etashi yɛ. Etashi ni obaagbe Ayite ɛ. Ni ojɔɔ maŋ. Ni oba. Asɔbɔ nyɛ tsofa kɛba. Ni okɛbaagbe miwu bibioo. Bo ogbe lɛ bɛ jɔ. Wɔ anyɛ maŋ nɛɛ mli. Nakai shi wɔhiii. Shi asɔbɔ bo. Ji mɔ ni ogbe lɛ. Miwu eyatɔ wɔ, ni ena akɛ bo ogbe lɛ. Nyɛna nii nyɛye. Ha mi niyenii ni yɛ jɛmɛ. Ha mi niyenii. Nyɛna bo yɛ jɛmɛ, nyɛna nii yɛ jɛmɛ ya. Kɔba tsu yɛ nyɛ yɛ shia nɛɛ. Bo ta shi kɔ fɔ ni mɔ bo bu di. Ni ogbe ni ota, obu ni di ya mi. Obu ni di okɛta shi. Obu ni di okɛta shi. Ogbe lɛ ota, obu ni di okɛta shi. Aja kɛkɛ yɛ, ni hu yɛ ko. Bo Adaku nyɛ push bam. Wɔbaashwie nyɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔbaashwie nyɛ, ni nyɛ bo nyɛ yɛ dɔŋŋ. Nyɛ nyɛ yɛ dɔŋŋ. Bɔbɔ kpɔjɔ jogbaŋŋ ji bo. Bɔbɔ, bɔbɔ, okɛ bɔbɔ kpakpa ji bo. Obɛ jɛmɛ ba. Gbɔmɔ gbelɔ, gbɔmɔ gbelɔ ni, gbɔmɔ gbelɔ ji bo. Gbɔmɔ gbelɔ ni fee nyɛ ni kɛta shi. Kɔ ya fɔ ni fee. Kɔ mali ya fɔ ko ni fee. Kɔ mali ya fɔ ko ni fee. Abaanu he yɛ maŋ nɛɛ. Gbɔmɔ gbɔmɔ ni ta shi. Yoo gbɔmɔ, yoo gbɔmɔ na na kɛ gbɔmɔ pɛ. Ni kɛ nu akɛ. Gbɔmɔ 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 ni. Gbɔmɔ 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 ni gbe lɛ bɛ jɔ. Ejɔ. Bɛ jɔ. Ejɔ. Ah. Gbɔmɔ ni kɛta shi. Sua, sane ni yaa nɔ. Ihe jɔ. Ni ani fɛɛ yɛ mi. Mɛni sane? Ŋkɛɛ, nyɛmi Ayele. Nta shi, jɛn ya hu nana. Oye, oye o. Ei, akɛ sulɔ ehi shia. Mɛni eba? Sulɔ musu efo kplɔ. Sulɔ, sulɔ, mɛni eba? Obaa oye, kaafee. Gbele nɛɛ, ni egbo nɛɛ, eŋa, Adaku, lɛ he eko. Mɛni oyɔɔ? Nɔ kɛ bo ɛ. Oo, dabi, dabi. Ei! Nyɛɛɛ nyɛ. Mikɛɛ hejɔ, hejɔ. Nyɛɛɛ nyɛ. Namɔ bakɛɛ bo nakai? Namɔ bakɛɛ mi? Namɔ babɔ bo nakai sane? Ɛ? Mikɛɛ Ataa kɛ afee, enyɛmi nuu, enyɛmi nuu, Ataa Ayite diɛŋtsɛ. Bo ole akɛ lɛ kɛ lɛ yaa kɛ lɛ baa. Oo, nyɛɛɛ nyɛ. Nyɛɛɛ nyɛ kɔkɔɔkɔ. Eha ni hejɔ. Ei, gbɔmɔ adesa yɛ gbeyei lɛ kɛ. Ei, Ataa Ayele. Saka wa kwɛ mi. Oyɔɔ lɛ ewo mi kɔkɔɔkɔ. Na kɔkɛ. Ah. Na, nɔ ko yɛ jeŋ. Nɔ ko yɛ jeŋ. Nɔ ko bɛ jeŋ kulɛ. Kɛ aka shi yɛ, aŋa shi na. Ni oblayoo baanyɛ efo enɛ amɔ etiti mli. Ahu wɔ. Abote tsu mli ni ekoto shi. Akɛni nɔ ko yɔɔ jeŋ hewɔ, no hewɔ. Kɛ aka shi yɛ, aŋa shi na. Ni be ni egbo nɛɛ, ni ana akɛ eŋa kɛ ebi lɛ. Well, miiba kpokpoi ntswa mli. Oh, njɔle. Hello, njɔle, njɔle, njɔle. Bo lɛ misumɔɔ bo ei. Ei, ei, misumɔɔ bo tsɔ. Emɔ yɔ. Gbɛkɛ nɛɛ ba ei, ba. Gbekɛ nɛɛ ba. Shi na bo etsɛ, onu. Namɔ tswa bo? Ah, misumɔɔ bo waa. Namɔ tswa mi eko eko. Oh, namɔ tswa bo? Be ni gbekɛbii yɛ, oyɛ mi sɔ lolo. Oh, minu yoo, Auntie Ayele. Ikwɛ ma yɛ osɛɛ. Oda, oda, oda. Be ni ogbɔ kɛta shi ni ŋmɛɛ kɛ bo ya yi. Ah. Gbekɛbii ya. Enɛ, enɛ. Lɛlɛ nɛɛ na ta mi. Ikɔ baana sane. Nyɛmɔ kɛ kɛtɛ ya butu. Abaamɔ bo. Oh, tɛ enɛ mi. Akɛ bo ba court. Mi. Ika akɛ bo ba court, gbekɛbii. Gbekɛbii ya mi, ha mɔ na sane. Auntie Ayele, makɛɛ bo. Taomɔ onukpa. Ikɔ taomɔ onukpa. Ba nɔ ni ofeɔ, nɔ ni ofeɔ. Taomɔ onukpa. Ona mi bibii, misumɔɔ mi. Iyɛ mi ji bo, misumɔɔɔ ni manu sane ko ni abaakɛɛ akɛ anyɛ court kɛ nibii. Taomɔ onukpa. Yoo, minu shi mɔ mitao makɛɛ bo akɛ onukpa yɛ. Ikɔ taomɔ onukpa. Yoo, Auntie Ayele, na tsui ni mawie. Mitao onukpa, mitao onukpa, onukpa yɛ ni amɛda amɛshɛ, kɛ awo amɛ kɛ, bo ogbɔ afata yi. Shi gbekɛbii yɛ ni amɛjeje nɔ, amɛnyɛ laŋmɔ, laŋmɔ blɔfo kɛɛ fresh. Kɛ omɔ mɔ enɛɛmɛi, amɛha bo laŋmɔ ni ofeɔ frɔŋ. No da, no da, kɛ obɛ hewalɛ ni okã shi. Gbekɛbii obaanyɛ tɔ ei. Ebaanyɛ oni abo. Ebaanyɛ kwɔ wɔ mli. Otao mɔ mɔ ni yɛ fã. Auntie Ayele, okɛ lɛ ata shi. Minu yɔɔ nakai. Pia ni onukpa yɛ, kɛ obɛ hewalɛ amɛnyɛ onine nɔ amɛwo. Gbekɛbii amɛ youth. Bɔ ni anɔ sane, amɛyɛ hewalɛ, kɛ akata bo biɛ kɛ biɛ lɛ kɛ. Ah, I love you. Kɛ mibana gbekɛ ko yɛ oshinaa, mashwie lɛ. Auntie Ayele, kɛ mafo bo fai. Oh, minu yoo. Nɔ kɛ bo ɛ. Minu yoo, mi we wo mi. Nɔ kɛ bo ɛ. Mashwie lɛ. Mashwie lɛ. Gbɛ tɛ na mi ji o style. Ikɛɛ mashwie lɛ. Style yɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ sakisi. Kɛ okwɛ na imɔ gbɔjɔ. Sakisi o. Amɛbaagbɔjɔ bo. Ei. Ajɛ mi sakisi. Kɛ tɛ atsɛɔ lɛ tɛ. Mampu fɛɛ yɛ mli. Kpa nɔ ni oyɔɔ. Ei! Ikɛɛ amɛbaagbe bo, amɛbaa. Nɔ ni gbeɔ mi fɛɛ fɛɛ. Amɛbaapila bo. Amɛjɛ ba amɛshi amɛfutu mi. Nɔ kɛ bo ɛ. Ta shi. Kɛ mibana gbekɛ ko jɛ, mashwie lɛ. Weku. Ni okɛ Ayitey nyɛfata nyɛbi ni. Bɔ ni ji obaana naa. Mile naa biɔ ni yɛ. Mikɛɛ Ataa Ayitey yɛ. Bo ole lɛ kɛjɛ gbekɛbii ashi. Ele nɔ fɛɛ nɔ. Enɛ tee ni ayabi yɛ. Akaya ja yɛ kɔŋkɔŋ ni nyɔ nyabi. Nana anɔkwale ni yɔɔ mli. Mɛni hu eko? Mɛni hu? Nyɛshiko shia nɛɛ lolo? Nyɛyɛ shia nɛɛ lolo? Mami, misɛɛ ni ba mi ni kɛ nyɛ bawie. Ni kɛ nyɛ kɛ washwie nyɛ maŋ nɛɛ mli. Shi nyɛto nɛ nibii nyɛshi maŋ nɛɛ mli ni nyɛya. Ei, oyɛ lɛ okpako kpamɔ lolo. Ei, ayoo, maŋ nɛɛ mli fɛɛ baayoo bo akɛ ayɛ ji bo. Ei! Mami nɛ, ikɔ shiko maŋ nɛɛ mli lolo? Ni mi yɔɔ nu. Ei! Ei! Ni etsɔ sɛkɛyelɔ. Etsɔ sɛkɛyelɔ kɛ nyɛ maŋ nɛɛ mli. Kɛ mi yɔɔ ji yɛ mi naa. Ei! Ei! Kwɛ, mɛni kwɛ kwɛ mi yɛ? Mɛni kwɛ kwɛ mi yɛ? Makwɛ hiɛ mama lɛ bianɛ. Baby bibioo ni okɛta shi ni ojwɛŋ yɛ, ni onyɛ tsɔ ayɛ, ni ekpe mɛi yɛ maŋ nɛɛ mli nɛɛ. Okɔ nu ko yɛ. Okɔ nu ko yɛ kwraa. Wɔbaashwie nyɛ. Mi yɛ mikɛɛ nyɛ. Mɛni kɛ shi wɔ, nyɛtoa nyɛnibii. Nyɛshia maŋ nɛɛ mli ni nyɛya. Auntie Afole, mɛni sane ba ebi yɛ? Auntie Afole, mɛni sane ba? Odi ya o no. Odi ya o no. Asa ele na kasa e. Nyɛkafo. Kasa ba, kasa ba. Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ baaye abɔ. Onu. Nyɛshia, nyɛshia. Yoo, asa ele no. Inu, inu. Yoo. Yoo. Kaafo, kaafo. Yoo. Nyɛkafo. Mɛmɔ yi. Yoo, maa, nyɛshia fɛɛ ya. Onu. Yoo. Mibɔ ji mɔ ni baaye. Onu. Kɛ nyɛkafo. Amɛbɛ subaŋ. Kɛ wu ena kɛ nu ji nu na. Kɔmɔ. Nyɛbi lolo nyɛ ko. Nyɛya. Nyɛya, nyɛya, nyɛya. Dabi, su ma nyɛya, dabi. Nyɛya, nyɛya. Nyɛshia, nyɛshia ni ya. Nyɛshia ni bi, dabi, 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 dabi. Nyɛkafo. Nyɛshia ni bi ya. Dabi, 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 dabi. Dabi. Oo, nyɛya. Kɛnkɛ lɛ wɔ. Kɛnkɛ lɛ wɔ. Mana esɛɛ. Nyɛwa, nyɛwa. Dabi, dabi, dabi. Mana esɛɛ. Nyɛba wa, nyɛya, dabi, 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 nyɛ fai tamɔ. Ŋkɛɛ nyɛ fai tamɔ, kɛnkɛ lɛ wɔ, mana esɛɛ. Ŋkɛɛ nyɛya, nyɛya. Oo, dabi, dabi. Nyɛ fai tamɔ, dabi, nyɛya, nyɛya. Nyɛya, nyɛya. Nyɛkɛ mi ya, nyɛya. Dabi, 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 dabi. Dabi. Nyɛ look, nyɛtsɔ, nyɛya. Mi ya sa nyɛ. Kɛnkɛ lɛ wɔ, mana esɛɛ. Ah, nyɛya. Kɛ nyɛle, nyɛsa nyɛba biɛ ekoŋŋ, nyɛbaana. Auntie Ayele. Auntie Ayele. Mɛni jɛ kɛ ya? Awata ite shwie wɔ ee. Eshwie nyɛ akɛ mɛni? Awata ite shwie wɔ akɛ kɛ tsu lɛ baalɛ wɔ. Eshwie wɔ, eshwie wɔ. Eshwie nyɛ, ni nɛgbɛ nyɛyaa? Mɛni wiemɔ nyɛyɔɔ? Eshwie mi, eshwie wɔ. Oo, mɛni wiemɔ nyɛyɔɔ? Mɛni eshafeemɔ nɛ? Kɛ tsu lɛ baalɛ wɔ. Ŋkɛ baalɛ wɔ. Oo, esɛɛnamɔ fee wɔ ee. Mɛni wiemɔ ayɔɔ? Mikpa yaafo, mina tsu. Mikpa yaafo. Oo, maba. Kaafo, kaafo, kaafo. Kaafo. Nyɛle sane ko. Na tsui. Nyɛya, nyɛya taabɔ, nyɛya taabɔ. Nɔ ni mabɔ ofainɛ. Nyɛya jɛmɛ. Nyɛkala akɛ. Ikɛɛ. Biɛ nɛɛ ni nyɛba, ibɛ eko ni. Awo. Ewɔ nyɛbɔ mɔdɛŋ nyɛsha jɛi. Nyɛtaoɔ eko ni nyɛyɛ wɔ. Onu. Mi, onu. Kɛ mikpa jara nɔ, maba jɛmɛ. Mɛni wiemɔ ayɔɔ nɛ? Mi, onu, kɛ mikpa jara, maba jɛmɛ makwɛ akɛ. Ofainɛ yoo. Ena eko ya nyɛnyɛ wɔ. Ofainɛ yoo. Nyɛkafo, onu. Yoo, ofainɛ yoo. Nyɛkafo. Mɛni wiemɔ ayɔɔ? Ee, Ayitey nɛɛ ebɛ jwɛŋmɔ. Eyitsoŋ wa ee. Ee. Onyɛmi ekpɔ mɔbɔ, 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 ni oshwie amɛ. Oshwie eŋa kɛ ebi lɛ, mɛni hewɔ? Ei, kɛ ŋkpa jara maba jɛmɛ. Mɛni hewɔ ma yoo, mifɔ nii. Agbɛnɛ bi ɛ. Amɛ. Oh, namɔ, mɛni sane? Mɔ ba wɔ ɛ, wɔ ɛ, wɔ ɛ. Baba, mɛni kɛjɛ tsu? Eh? Mɛni ba? Eh? Yee. Ataa Ayitey shwie wɔ yɛ tsu lɛ mli. Ataa Ayitey shwie wɔ. Ataa Ayitey shwie nyɛ yɛ tsu lɛ mli. Hey! Shwie wɔ kɛ kɛjɛ ba lɛ wɔ, wɔ yɛ sɛɛ namɔ fee wɔ ɛ. Ekɛ tsu lɛ yaa lɛ wɔ, ni nyɛ, nɛgbɛ nyɛyaka? Tsu ni gbɛ lɛ baabɔ mli lɛ, ekɛ tsu lɛ yaa lɛ wɔ ɛ. Ei, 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 ei. Ei, nɔ ko yɛ jɛi. Ei. Ei, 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 ei. Ewɔ bianɛ, nɛgbɛ nyɛbaaya? Wɔbɛ he ko ya, wɔkpa bo fai ni wɔkɔkɔ wɔsɛɛ. Ei. Nyɛbaafee mɛni? Jeee wena. Ei, bianɛ. Wɔbɛ he ko ya. Ao. Naa Adaku. Naa Adaku, tsumɔ mɔ yɛ. Tsumɔ mɔ yɛ. Naa Adaku, tsumɔ mɔ yɛ. Shi moŋ, miitao makɛɛ bo yɛ Nyɔŋmɔ agbo nɛɛ hiɛ akɛ tsu nɛɛ mli lɛ, jeee nɔ ko ni mahe bo awo tsɛ. Ejaakɛ ona mi nuumo lɛ kɛ ni mita shi nɛɛ. Anɔkwale sane, la yɔɔ nɛɛ kɛ petrol yeee. Kɛ mito bo yɛ tsu nɛɛ mli, wɔ kɛ je tsɛre, mile bɔ ni ebaaba lɛ. Ewɔ, makpa bo fai. Kɔna, makpa bo fai. Eh? Makpa bo fai waa, ni nyɛtao he ko nyɛwɔ. Kɛ je tsɛre lɛ, mi diɛŋtsɛ mato Ataa Ayitey ni mikɛ lɛ ayawie. Ei, ei, Naa Adaku, Naa Adaku, naa tsui, naa tsui. Kɔmɔ be ni mita shi tsɔŋ kɛta shi nɛɛ. Kɔmɔ, kaana mi nuumo, nuumo. Tɛtɛɛtɛ yɔɔ nɛɛ, egbɔ kɛle. Ewɔ kɛkɛ la kɛ petrol, ejeee ni oyashɛre la. Oblanyo nɔ damɔ shi tsɔŋ nɛɛ, kɛ obote tsu nɛɛ mli, wɔ be ni je baatsɛre lɛ, bɔ lɛ, jeee la ee, jeee la sane. Miitsɔɔ nuu kɛ yoo shwɛmɔ sane. Ekolɛ kɛ mika tutu abu ɛ. Sɛɛ mi ɛ, miyato obi lɛ, obi yoo ɛ wu kabo naa yi. Amralo ɛ wu ni ta jɛ, eyawu to, sumɔ. Sumɔ onu, bɔ mɔdɛŋ ni oya. Wɔ kɛ je tsɛre lɛ, mi diɛŋtsɛ maya manina lɛ. Ni mikɛ lɛ awie, onu. Eshɛ sɛɛ, aloo oya weku nukpa jɛ, eta weku abo. Ni akwa jɛ onu. Ni kɛ Nyɔŋmɔ aya. Ei, nyɛkwɛa. Sane lɛ naa wa egbo. Okulafo nɔ, ofo nɔ ye kɔbɔ. Kɔbɔ be ni oshi oputu mli. Oshi oputu mli, ni ohɛ nɛɛ ma nɔ. Ei! Enɛ tundra, enɛ akaba kanse. Ei, aba kɛ wo okulafo. Minyɛɛɛ enɛ matsu. Nyɛkwɛa jɛ onu. Ei, tsi yoo wu ntswa mi. Ayitey. Mɔ ya lo tsɛ lɔ, mi kɛ tsu fa. Igaba kɛ mbɛ yi wale. Mɛni nyɛtaoɔ yɛ biɛ? Otu Ataa Ayitey. Nyɛshia biɛ nyɛya. Ni wɔkɔ nyɛshi akɛ nyɛkaba biɛ dɔŋŋ. Ataa Ayitey. Ataa Ayitey. Namɔ, namɔ, namɔ? Yɛ kpo ni bo ŋtsɔ kɔ yi mba ba kwɛ mɛni. Bumɔ shi yɛ biɛ. Kɔmɔ, mɛni nyɛtaoɔ yɛ biɛ? Nyɛba ŋwɛi kɛ mɛni? Fai kɛ mɛni? Mɛni kpɛ wa kpa mi? Nyɛshia biɛ, nyɛshia biɛ nyɛya. Nyɛshia biɛ nyɛya. Nyɛ ni awie wɔ yɛ maŋ nɛɛ mli akɛ wɔ, mi kɛ miŋa kɛ mibii wɔhiii. Wɔle akɛ wɔhiii. Wɔle akɛ wɔ, nyɛkaba, nyɛshia biɛ nyɛya. Nyɛtee shi, nyɛtee shi nyɛya. Dabi, dabi. Nyɛtee shi, nyɛtee shi, nyɛshia biɛ nyɛya. Wɔ mɔ fɛɛ, wɔ mɔ fɛɛ, kɛ nyɛshɛ, wɔ mɔ fɛɛ nyɛya. Nyɛshia biɛ nyɛya. Nyɛshia biɛ nyɛya. Nyɛshia biɛ nyɛya. Wele mɔ, wele mɔ, nyɛshia biɛ nyɛya. Mila sane. Nɔ bɛ, tsɔɔmɔ mi, kɛ ana mi ba biɛ nɛɛ, ana mi ya. Nya. Mɛni kwraa, mɛni kwraa ni ha wɔyajɔɔ wɔyɛ maŋ nɛɛ mli kwraa da kan? Ah. Shi ko mila sane. Kaabɔ amɛ daa, mɛni amɛtao wɔyɛ biɛ? Kɛ mama ba wa mɛ. Kɛ yɛ ba bɔ bɔ mɛ. Kɛ, kɛ ana mi, amɛbote shi ana mi dɔŋŋ, nɔ, mi wo bo shi, kɛ ana mi bote shi ana mi. Bo kɛ ana mi ŋa, mi dɔ do hele. Mi dɔ ana mi ba mi. Ona kɛ ana mi ŋa hele, nɔ ni tsɔ, nɔ. Ah. Ba mi kɛ mi ko, obɛ maŋ nɛɛ mli ko tsɔ maŋ sɔŋŋ. Bɛ maŋ nɛɛ mli, ni efee tamɔ ele nɔ ni yaa nɔ. Kɔtɛ kamala kɛ sane ni kɛlɛ ba yue. Atɔ kan. Atɔ kan. Agoo yɛ biɛ. Kamala kɛ sane ni kɛlɛ ba yue abu. Amɛ. Ei, nyɛshia biɛ. Ei. Nyɛwa nyɛnumɔ. Kwɛmɔ, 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 kwɛmɔ. Obaana maŋ. O, nyɛbale mi fũ. Obaana maŋ. Kwɛmɔ, kwɛmɔ. Fee mɔdɛŋ ni kɛtsɔ akɛ alu bo yɛ jɛi. Naa Adaku kɛ bii ehia mi. Ni na tsui. Mɛni, mɛni hewɔ wɔna tsui? Mɛni hewɔ wɔna tsui? Bo shia. Bo shia. Tsɛ ko shi ni. Onukpa gbonyo ji bo. Okɔ nyɛmi enɔ. Onukpa gbonyo ji bo. Miji onukpa. Miji onukpa gbonyo ji bo. Onukpa gbonyo ji bo. Sani ma shwɛ mɛ ja ni na mi yɔɔ jɛi. Nɔ hewɔ wɔna tsui? Nɔ hewɔ wɔna tsui? Onukpa gbonyo ji bo. Okɔ ko. Mɛni hewɔ? Ewu nɔ mli yɛ yɔɔ. Ewu mɛni nɔ mli yɔɔ? Miji onukpa, miji onukpa. Bo shi ni miji onukpa. Onukpa gbonyo ji bo. Nyɛshɛ nyɔ nyɛnɔ. Jɛ bɔbɔ nɔ. Nɔ shwa. Tsɔ na mi yɔɔ mi, ina esa. Wɛ. Nkɔ le wɔ, nkɔ le wɔ. Bɛ nya kɛ ni. Kɛ tsɔ, nkɔ le wɔ. Ejaakɛ, kɛ nkɛ le wɔ, mana esɛɛ. Yɛ na mi yɔɔ jɛ na mi esɛɛ. Wɔ kɛ gbɔmɔ adesa, nɔ mɔ eya. Mɛni hewɔ wɔ? Nyɛmi etsu. Wɔ ba tsɔ le. Ba tsɔ ŋa mɛ etsu, ni kɛ. Wɔ. Le wɔ. Obɛ subaŋ. Ah, nyɛbɔ ni wɔ to. Obɛ subaŋ. Ani sane jɛ nɛ. Ana mɛni tsui, wɔna tsui. Wɔna tsui. Mɛni ji kɛba lɛ wɔ? Mɛni ji kɛba lɛ wɔ? Gbɔmɛi, gbɔmɛi ba kɛ mi na mi wɔ. Ofeɔ sɛɛ. Ofeɔ sɛɛ. Ofeɔ sɛɛ. Nɔ nɔ ofeɔ. Wɔ kɛ shɛ blo ni. Onukpa gbonyo ji lɛ. Wɔ kɛ. Onukpa gbonyo ji lɛ. Ayitɛ, onukpa gbonyo ji lɛ. Ayitɛ, onukpa gbonyo ji lɛ. Ni ofo ya tsɔ. Mɛni hewɔ ni mɛi ni mɔ na amɛfee shia mɔ, amɛ mɔ amɛ play ni bo bi, no bo play ejapade ɛ. Ebɛ biɛ na amɛshia wɔ, wɔ nɔ ni. Amɛshia wɔ. Ni wɔ sɔnɔ kwa fi. Amɛshia wɔ, na amɛshia wɔ. Amɛshia wɔ, bo pɛ bi. Bo nɔ. Jɛ nkɔ miji onukpa, wɔ ni sɔnɔ kwa fi. Joko mo nɔ. Ayitɛ, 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 obu mɔ. Ayitɛ, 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 tulɔ ji bo. Ayitɛ, obu mɔ. Ayitɛ, tulɔ ji bo. Pa, no kwa shia. Alo mi. Kɛ ba lɛ wɔ. Kɛ ba lɛ wɔ. Shia ba lɛ wɔ. Ni bo ni wɔ to, wɔ nkɔ le, ba tsɔ le. Ayitɛ. Ba tsɔ le. Wɛ, sɛ mo ni ko tsɛ le ka le ko. Ayitɛ. Wɔ ni wɔ ni ma bi ni. Yoo, wɔ ba bi. Wɔ ni ba yɔ lɛ. Nɔ nɔ yɔ jɛ na ka. Wɔ ko ni ka Ayitɛ awie. Ayitɛ gbɛnyiɛ. Gbɛnyiɛ eko. Kwɛmɔ. Mɛni ofeɔ? Nɔ nɔ ofeɔ, maŋ nɛɛ nɔ ni awie yɛ maŋ mli eba mli. Akɛ onyɛmi egbele yɛ. Ole eko. Ole eko. Ayitɛ le eko. Ee! Ayitɛ le eko. Ele gbele yɛ eko. Ayitɛ kɛ mɛni? Mbo ni ko ba yɔ etu. Ewɔ, ma kɛlɛ ba ŋmɛ. Ewɔ lɛ nɔ su onyɛmi yɛ. Obi ma kɛ. Onyɛmi ma kɛlɛ ba ŋmɛ. Bɛ nyɛ wɔ kome di nyɛ le kɛ ko ina kɛlɛ ba ŋmɛ ba nyɛ. Ewɔ, wɔ wɔ lɛ ya ŋmɛ wɔ tu mi. Aa, ŋkɛ kwa ko kɛlɛ ŋmɛ tu mi. Ko ko ndi nyɛ mɛ hu ya nyɛ kɛlɛ ŋmɛ. Wɔ kiti ashi gbɛ nɔ ni ta wɛ kɛ wa tsɔn bɛ hiŋ lɛ nɔ. Ee! Wɔta maŋ nɛɛ mli nɔ. Ewɔ, enɛ onyɛ ba bi ni. Nɔ nɔ. Nyɛ gbɛ na, bɛ nyɛ gbɛ, kɛ nyɛba nyɛya. Wɔ ya. Kɛ nyɛ, enɛ ba nyɛ ba nyɛ gbɛ kɛ nyɛba nyɛya. Wɔ ya. Wɔ tu mo shi. Wɔ ba ya. Wɔ ya. Jɛ biɛ wɔ ya, wɔ ba ya shi mɔ ko na sane yɛ. Nɔ kɛ ba. Wɔ ba tsɔn bo akɛ shi wɔ. Mɔ ko ye sane dɔŋŋ. Mɔ ko ye Ayitɛ sane dɔŋŋ yɛ maŋ nɛɛ mli. Kɛ na sane kɛ bi lɛ pɛ ko. Nyɛya, nyɛya, nyɛya. Ni awie bi lɛ ŋkɛ time. Nyɛba, nyɛya kɛ bi lɛ. Nyɛya, nyɛya. Asu. Wɛ, obu mɔ na. Be no tsɛ, wɔkɔ tsɛ, wɔkɔ tsɛ, baana sane. Bo wie ko. Nyɛna kɛ nyɛba ŋkɛ bi lɛ wie mi tsu lɛ. Nyɛya. Kɛ nyɛba, nyɛba. Nyɛya. Ni sane ji lɛ. Mila sane. Mɛni ji, mɛni oyafia mi jɛmɛ? Mɛ ji nya ba. Mɛni ji mɛni oyafia mi jɛmɛ? Okɛ lɛ wɔ. Ole nakai nɔ okɛɛ mi, agbɛnɛ bo nɔ, agbɛnɛ naa. Dabi, onukpa yi, kɛ efee nakai, baafee fɔmɔ ji osɛɛ. Bɔ ni esa ni ofee yɛ, ni kɛ esa ni ofee yɛ, ni kɛ esa ni ofee yɛ. Bɔ ni, blɛoo, blɛoo, blɛoo. Akɛ sisan tɔ diɛ, osumɔɔ nii lɛ. Shi mɛni ji nɔ ni mama mifia, mama mifia. Kɔ nii lɛ mi pii yɛ, kɛ fɔ nii lɛ abaafo, kɛ fee sɔŋŋ fioo, onu. Wɛ, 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 ma nana. Okay, wɛ, wɛ. Ayitey sun. Mana ka tɔ ko egbe ni kɛ jɔ ha o. Ayitey sun lɔ. Ayitey gbonyɛmi. O, naa otsɛ. O. Kan lɛ gbo eko. O, naa. Tsɛ mi sun lɔ ŋu yi. Ayitey gbonyɛmi. Ya ko kuma no, o, oya hi ni aba mi ni. Wɔ, wa lɛ ko. Ya no ba. Oh, mami. Ni ya etsɔ fɛɛ baabo, be ni efee oba ni mama etsɔ fɛɛ ha bo. Ibi. Ma. Oh. Kɔmɔ eno jogbaŋŋ ya ma he, onu. Oh, fine. Oh, kɔmɔ eno jogbaŋŋ. Onu. Ma, fine. Te ama tsofa ya fɛɛ kɛba. Ma fa, ma etsɔ fɛɛ maba bianɛ nɔ. Oh. Oh. Ah, ah, oh, mibinɛ, oh, namɔ machine binɛ ma, oh. Oh. Kɛ tsofa ba. Ima, ima, ima. Ah, ima, ima. Au, au, ima, ima, okesi kɛ tsofa. Ima, ima, au, ofa ba wani, au, au. Na futu onyɔ ji. Ewa. Ewa. Nyamɔ ya, ba ona no te ache. Ena lɛ, ebaajo, ebaajo waa, ebaajo tamɔ mɔ ko ŋa shi waa. Oyiwala ee. Ɛhɛɛ. Sane ko gba naa ni mita kɛ wasusu waa. Ni sa. Saji ni nɔ yɛ maŋ mli, ehiii kwraa, ekɛtsɔ papa yi. Ɛɛ. Akɛ mɛni efee? Oo. Misɛɛ nɛɛ nɔ, akɛ mɛni, eshwie enyɛmi nɛɛ wife yɛ shia. Ona, saji lɛ baasa ko. Wɔ akɛ mɛnɛ bi, mɛnɛ eyajɛ mɛnɛ, wɔsɛɛ eyashwie mɛnɛ yɛ shia. Yoo, mɛni efeɔ nakai? Amale, bɔ ni akɛ maŋ nɛɛ mli lɛ afiteɔ mɔ. Kɛ ofee nii kpakpa oo, ofee fɔ oo, abaafite bo. Nibii ni bɛ mli fɛɛ abaawie. Kaabo mɔ ko naabu toi. Nɔ ni dɔ mi kwraa ji akɛ e wife mɛnɛ, enyɛmi nɛɛ, lɛ nɔ egbe lɛ. Lɛ egbe lɛ? Ɛɛ. Wonu. Kɛ onyɛ o, okpa nɔ ni okɛ mi wieɔ, bɛ kaawie dɔŋŋ mɔ. Otsɛ mi ni obata biɛ, koni obata nda akɛ, mitsɛ yagbe mɔ ko aloo mɛni. Oo, dabi, ona, minyanyɔ nɔ ji bo, kɛ nɔ ko nakai ni eya nɔ ni ehiii nɛkɛ. Mɔ kɛ atsɛ nakai, abaakɛɛ mi hu mifata he, because bo nɔ, minyiɛɔ onaji nɔ. Mɔ efeko nakai nɔ ko, kɛ onyɛ otsake wiemɔ, kɛ mi kawie mi papa lɛ sane dɔŋŋ mɔ. Mama ta shi maje ya. Ni egba naa, ni egba naa, sane ni mawie. Bo ona, ni egba naa. Onyɛ ota shi ni kɔla. Bianɛ lɛ na bo etsɛ. Ɛɛ, nyɛ ee. Mitee ŋkɛ nitsumɔ nɛɛ, nitsumɔ nɛɛ ni miya. Yoo, nti ahu ya hɔ mi ahu ni sɛɛ mba eko nɛɛ. Ewa ee. Ee, ewa yi bi na ta ite wu wɔ yɛ maŋ nɛɛ. Abo Ataa Ayitey sane oyawo nɔ eko wu. Mi Ataa Ayitey ni yɔɔ jɛ eha ni shɛ lɛ gbeyei po yɛ maŋ nɛɛ mli ee. Ishi Ataa Ayitey gbeyei. No baahe oye akɛ. Tsu wɔ ni ena enyɛmi lɛ ŋa yɔɔ mli lɛ. Eyashwie amɛ, amɛkɛ lɛ woɔ. Nakai ni mibaa mibanu he yɛ. Hewɔ mitee ni miyabi lɛ akɛ gbɔmɔ adesa kɛ wuɔ, te nɔ ni sɛɛnamɔ yɔɔ he. Ekɛɛ mi akɛ wuɔ, sɛɛnamɔ yɛ wuɔ he fe gbɔmɔ adesa. Wuɔ, sɛɛnamɔ fe gbɔmɔ adesa. Ɛɛ, nakai ji bɔ ni ekɛɛ mi. Mi eto kɛtee bɔ ni ekɛ enyɛmi kɛfee sane nɛɛ ni weku yawie. Ni eti lɛ sɛɛ nɔ egbe shi yɛ wuɔ. Nakai fioo. Mikɛ lɛ hiɛ ekpe. Weku nukpa ni yɔɔ maŋ mli. Mikɛ lɛ hiɛ ekpe. Sane kɛ sane eba ni eba wiemɔ. Otsi sɛi yɛ edun naa ni egbe shi. Mikɛɛ kɛji tsofa ni ele tsu. Hɛɛ? Koni mafee lɛ maŋ nɛɛ. Mi eto amɛ tsofa po amɛnyɛɛɛ mi yɛ maŋ nɛɛ mli. Mafee lɛ maŋ nɛɛ. Hewɔ kwɛmɔ ehe nɔ jogbaŋŋ. Eyi tsa he kpɛlɛ. Sulɔ ni. Eyi tsa he kpɛlɛ. Sulɔ ni wa lɛ ntsɛ lɛ ntsɛ. Sulɔ ni. Eyi tsa he kpɛlɛ. Okɛɛ te na akɛ fɔ ekpa nɔ. Hɛɛ? Obaaje mba kpakpa, ogbɔ nyɛmi nɛɛ naa hu, ni egbo hu, oyashwie ŋa yɛ tsu mli. Nakai abaaje. Mikɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ fɛɛ tsɔɔ akɛ nyɛmi lɛ egbe lɛ. O, no ni ka shi ɛ. Lɛ egbe lɛ. No ni ka shi ɛ, be ni abaaya ni abaaje kpo nɛɛ, lɛ no ni egbe lɛ, kɛ eyafimɔ sisa. Wɔfɛɛ wɔbaana nɔ ni baaya nɔ. Wɔfɛɛ wɔbaana nɔ ni baaya nɔ ɛ. Mɛni, mɛni sane? Naa, okɛɛ opapa lɛ kwɛa nyɛhe nɔ jogbaŋŋ. Mi mɔ lɛ nyɛ kɛ ba nyi. Akɛ opapa lɛ ntsɛ lɛ, lɛ kpɔkpɔ kɛ. Mikɛɛ lɛ hu, mikɛɛ lɛ. Hewɔ ekwɛ ehe nɔ jogbaŋŋ. Ekɛ wa amɛ sane mli. Ei, mi enɔ ni ahiɛ mi ni afeɔ efee mi naakpɛɛ. Otsɛ nii ni egbo ni eshi. Nyɛyi enyɔ fɛɛ nyɛbaakɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Okome too okɛɛ hee. Otsɔ Goliat. Kɛ nuumo ni jio, oblanuu jio. Ole. Edaŋ fɛɛ, da kɛ eta ni okɛɛ, obaakɛɛ yoomo ni, edaŋ fɛɛ fam. Eye mɔbɔ. Bo tsi on papa. Eye ese kpakpa nɛɛ nɔ ni wɔyɔɔ, kɛ biɛ wɔ hu wɔbaashi ji akɛ, tsofa ni amɛtsuɔ, ayi te ha ni ana akɛ, atsuɔ tsofa yɛ kpo nɛɛ mli. Oshi biɛ ha mi. Shi eko ha mi. Tu ba te kɛ mi fɛɛ kɛlɛ baafee. Kɛ ko ntsɛ nuu kpla kpa di. Efee naakpɛɛ. Ni eti lɛ sɛɛ nɔ egbe shi. Be mi hu kɛ eti lɛ. Mi hu, sane ni nyɛsama lɛ. Mi hu kɛ mitsi lɛ. Kɛ weku nukpa ehi akɛ esa ni ogbala sɛi yɛ eduna ni egbe shi ɛ. Sane ni nyɛsama lɛ. Ah, afee nakai. Nyɛkɛ lɛ ayi wa. Naa. Naa, ŋɔ. Ni asha, kɛ nɔ ko. Nɔ ko ŋgbɛ naa wa mitaŋ kɛba li. Kɛ mina bo efee mi fɔ waa, misumɔɔ bo. Okɛɛ mɛni? Kɛ efee mi fɔ waa, misumɔɔ bo. Osumɔɔ mi. Kana ni boy, ka ŋwɛi. Okajɛ nɔ ba ŋmɛnɛ, ona mɔ ko kɛya. Okwɛ mi jogbaŋŋ. Mina nibii nɔ fɛɛ nɔ yɛ fine. Yɛ fine. Be yɛ fine, be efee bo fɔ. Efee bo fɔ. Bo. Ina ko papa la eko yɔɔ mli. Otsɛ la eko yɔɔ mli. Jeee nakai. Omɛi akɛ mi lɛ ba. Oje fɛɛ maŋ mli mibɛ biɛ ona. Afɔ mi yɛ biɛ. Awo migbɛi yɛ biɛ. Ona fɛɛ ni yɔɔ maŋ mli ɛ. Mile ko. Papa makɛɛ bo, kɛ mikɛ bo baahiɛ po, otsɛ hewɔ. Mi mikɛ bo hiɛ ŋmɛnɛ mikɛ bo hiɛ hewɔ. Hana bo to tu emi. Otsɛ, ŋmɛnɛ kɛ mɛni baabe. Bo kɛ mɛni fee nɛkɛ. Ekwɛ, jeee otipɛŋfo yoo ji mi ɛ. Ole, bo sane ni kɛ. No fɛɛ. Ntsɛ wa kɛ misumɔɔ bo aloo ntsɛ onɔ ba yui nɛɛ. Bɛ dɔ. Bɛ dɔ. Otsɛ ni nɛɛ fɛɛ, mɔ fɔŋ ma na eshɛ lɛ po ni egbe nyɛmi nii. Lɛ po ni egbe lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ena. Ama kɛ ba ishi, ama kɛ bo nɔ ko. Mɛni afee oshi ko lo. Okin ka, ko na mi, no otsɛ mi ona. Ebaa over bo. Ebaafee mi, ebaa over bo. Otsɛ onukpa po diɛŋtsɛ po, jeee otipɛŋfo yoo ji mi. Aho ni bo nɔ fɛɛ bibioo kɛ dumɔ shi ɛ. Kani, o ka wo ntsɔ na ni USA ni ji po. Oni. Nonsense. Bɔ na nɔ ya wo. Bo, bo. Je, bo. Next time, ya nye bo. Aoi, mami. Mabɔ gbɔ shi mi oya nɛkɛ, papa. Nyɛhaa nii ni efee mɔbɔ ɛ. Ao, ao, nyɛshi mi mɔbɔ, mɔbɔ nɛkɛ. Ao, ao, mami kɛ papa. Namɔ baakwɛ mi ee? Namɔ baakwɛ mi? Nɛgbɛ maya ee? Ekome. Ah, mami kɛ. Ah. Ah. Ao, mami kɛ, mami. Ao, ao, nyɛshi mi. Namɔ baawie mi? Ao. Ao, nyɛshi mi, namɔ. Namɔ baakwɛ nɔ ee? Ao. Ao, namɔ baawie mi? Ao. Ao, mami kɛ papa. Ao. Namɔ baawie mi? Ao. Ao, namɔ baawie mi? Ao. Nɛgbɛ maya? Oh, no. Ao, mami. Ao, belɛ ito wa nɛkɛ. Gbekɛbii ni amɛba, be ni amɛhashi, eba amɛhashi. Mɛni otaoɔ yɛ biɛ? Gbekɛbii ni nyɛba, be ni nyɛhashi, nyɛhashi. Mɛni otaoɔ yɛ biɛ? Bɛ bo, no ha nyɛmi lɛ tsofa, ni ekɛbagbe. Mɛni eshi bo nɔ? Hey, oye dɔ. Hey, Dunga. Dunga. Nyɛ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Yɛ jogbaŋŋ. Ŋkɛ makɛɛ bo nɔ ko ee. Ena sane ni ŋkɛ fɛɛ miyɔɔ he. Yɛ ŋmɛnɛ ŋkɛɛ mishishi ni wɔmiitao ma. Okɛɛ mɛni? Oo, ŋkɛɛ mishishi la. Ŋmɛnɛ ŋmɛ akɛ wɔ. Maba. Oyɔɔ ya kɔ nu shi. Mishishi, miko shishi ŋkɔ mama tao. Tsuŋ fɛɛ nakai. Nɛlɛ ee, kɔ nu shi ama shɔ na ma. Bo ole, mɔ ko bɛ tsuŋ, wa. Mɛni ya fee, gbɔŋgbɔŋ kɛ gbɔŋ ji bo, bianɛ tɛŋŋ nɔ kɛ mi atsuŋ. Kɔ nu shi. Bɔ shɔŋ kpa ni. Fɛɛ ŋɛ, bɔ ŋa, ŋɔ ŋmɛ mi. Okpa ewa ee. Bɔ ba shɔ. Darling, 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 darling. Agoo. Agoo, ei, Dunga bɛ jɛmɛ? Agoo, ei. Dunga. Ei, Dunga. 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 Ei! Onaa mɔ ko batsɛ okusha. Oh, ni. Bo. Oyakɛ bo ta jɛ. Maba. Oh, ntao mɔ ko tsɛ okusha. Yoo, bo ama mako. What is this? Ah, what is this? Mɔ ko atsi Akooshi. Kaashi be matsi abo. Matsi abo. Matsi abo. Bɛ oyatsi Akooshi aha yoo lɛ. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ obaasumɔ ni ohi shi ni matswa bo kpaa, aloo obaakpɔ kɛjɛ wɛɛ ni obaagbee shi ni oŋmɛɛ owala he lo? Mɛni ji obaatswa mi kpaa? Magbee shi dɛ, magbee shi, magbo. Obaagbee shi loo ogbo? Magbee shi, magbee. Bɛ gbemɔ shi mɔ. Minuŋtsɔ, mɛni otsui fa nɛkɛ? Mɛni sane eba? Be sane nɛɛ, daa nɔ fɛɛ diŋŋ. Mɔ wie wie bibii yɔɔ naabu. Be ko kaashi diɛŋtsɛ. Ni no mli wɔko diɛŋtsɛ. Mina akɛ owie, kɛ ohe lɛ shi, kɛ obo. Mɛni sane? Mɛni sane ko eba? Kɛɛmɔ mi. Okɛ mɔ ko yana be ko yɛ maŋ mli. Wiemɔ. Ona sane ko ni okɛɛ mi. Oh, minuŋtsɔ, mi pɛ kɛ bo yɔɔ shia kɛ obi lɛ, wiemɔ. Kɛ nɔ ko yɛ ni mafee lɛ, koni mafee maha bo. Onu, minuŋtsɔ, wiemɔ. Oh, mɛni sane nɛ? Eh? Wiemɔ nɔ ni gbɔ naa, minuŋtsɔ. Mɛni hu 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 sɔŋŋ bo? Afi, kɛ mikaashi nyɛ, nyɛmi lɛ, ekpo sɔŋŋ ejieɔ kɛtsɔɔ mi. Nani fi basa. Ei! Mɛni sane oyɔɔ nɛ? Ejieɔ ekpo etsɔɔ bo. Nakai ni kɔ bo. Yɛ lamɔ mli aloo ona lɛ fili kadotsi. Ejieɔ ekpo etsɔɔ mi, kɛ migbɛ kɛ lɛ wui ni mina lɛ. Ei! Mɛni sane nɛ? Onyɛmi lɛ ni egbo, ni etee gbohii aje lɛ, mɛni etu ofɔ wa lɛ ko? Ei, sane nɛɛ lɛ naa wa ei. Sane lɛ da fe wɔ ei. Wɔ bianɛ to tu wɔ wa fe tɛ. Eh? O mi atrɔ ma, ni mi ma fi. Wɔ nɛɛ eda nɔ jɔɔ. Ei, sane nɛɛ lɛ, sane wulu diɛŋtsɛ. Sane wɔkwɛ ni wɔfee lɛ nɔ ko. Wɔfee nɔ ko. Ejaakɛ jwɛŋmɔ bibii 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 nɛɛ, kɛ okwɛ naa hi, loo ayi lɛ shi lɛ, etsɛ hela wulu eha bo. Aa, bɛ mi nɔ ni makɛɛ bo pɛ ji, obaana tsui ni ojie jwɛŋmɔ nɛɛ kɛjɛ omli. Agoo. Ai! Ai! Ei. Ah. Agoo, Naa Ataa Ayitey, mɛni feɔ bo? Ah. Mɔ ko bɛ biɛ. Ataa Ayitey. Ai, shi, shi. Mɛni feɔ bo? Ai, ai, ai. Ei. Ataa Ayitey. Ai. Mɛni feɔ bo? Ei. Eh? Ei, oja fɛɛ. Mɛni Ataa Ayitey, oko, oko, eba. Ai, oja fɛɛ. Oja fɛɛ, wɔ, mɛni feɔ bo? Ai. Ataa Ayitey, efunfun yɛ. Ei. Enɔ ŋkɔ. Ei. Ei. Ai. Maba ofunfun nɛkɛ ni wɔle. Ei. Mɛni hela kwraa yɔɔ? Ai. Ataa Ayitey, mɛɛ be nɛɛ ni obɛ wala? Ataa Ayitey. Ataa Ayitey, mɛni feɔ bo? Ei. Ataa Boi. Ah, obaawie mi nii? Mɛni feɔ lɛ ni ebaawie? Ah, obaawie mi nii? Ani ewiemɔ? Wiemɔ. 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 Ei. Mɛni ji obaawie, obaawie? Mɛni eba? Obaawie mi nii? Wiemɔ, wiemɔ. Wɔmiibo bo toi. Mɛni shikpɔŋ? Nɔ ko miigbo lɛ bo yɛ shikpɔŋ. Mɛɛ shikpɔŋ? Tsatsu yɛ biɛ. Enɛ ji tsatsu sane, kɛ ebaawie, wɔnaa ewie. Onyɛmi ɛ, kɛ mifee shikpɔŋ lɛ nii, onyɛ tɛ, awɔ ŋdu gajɛ, eyɛ mi tsofa, ekɛ magbe onyɛmi ɛ. Hey! Awo. Ataa Ayitey, asomɔ abo gbo onyɛmi ɛ. Ni kɛ atsɛ weku mli ti fɛɛ naa awie mi kpɔ naa. Ataa Ayitey, obɔ mɔdɛŋ kwraa. Ona akɛ tɛ nɔ ofɔ otswa gbogbo ɛ. Etsɔ oyi nɛ. Oo, Ataa Ayitey, obɛ subaŋ. Obɛ subaŋ, bo ogbo onyɛmi ɛ, no okɛ ŋmɛ onyɛmi ɛ ŋa nɔ akɛ lɛ egbe ewu ɛ. Oo, Ataa Ayitey, obɛ subaŋ. Obɛ subaŋ kɔkɔɔkɔ. Weku nukpa. Wiemɔ ji enɛ yɔɔ fɛɛ bɔ nu. Inu. Wɔ mɛni wɔfeɔ wɔ yɛ agbɛnɛ? Jeee ŋmɔ nɛɛ fɛɛ bɛ miwie. Jeee ŋmɔ nɛɛ fɛɛ miwie akɛ shi onyɛmi nɛɛ gbele nɛɛ, Ataa Ayitey le he eko. Ele he eko. Ni jaase hu kɛ ele he eko. Ni jaase. Bianɛ ohiŋmɛi mli nɛ. Bo ona. Ei, Ataa Ayitey. Ai. Ah. Ataa Ayitey, owo mi kɔndun lɛ kɛ. Ah. Owo mi kɔndun lɛ kɛ. Ei. Kɛji nakai ŋkɔ kpata yɛ. Migbo, miyana ntsɛmɛi yɛ gbohii aje. Ah, Ataa Ayitey. Oba ŋgba nɔ kpakpa. Ah. Mijɛ maŋsɛɛ miba. Obakɛɛ mi akɛ, ai, Naa Adaku gbe ewu. Ah. Ei, asumɔ jeee nakai. Naa awo lɛ foi. Bɔ ni afee ni onyɛ okɛ tsu ɛ, ale wɔyi. Ah. Obaaba mi eko. Wɔyi nɛɛ po nɛɛ jɛ. Eba shi ŋmɛnɛ ni yɔɔ nɔ kɛ ko ba ko. Ei, Ataa Ayitey, sulɔ kplɔ musu efo. Opo ablo ko. Opo ablo. Ona nyɔmɔwoo. Nyɔŋmɔ awo bo nyɔmɔ. Nyɔŋmɔ awo bo nyɔmɔ. Nyɔŋmɔ awo bo nyɔmɔ. Ah, awuiyelɔ. Nɛɛ yɛ klante. Ayitey, gbɔmɔgbelɔ. Sulɔ, sulɔ. Ayitey, sulɔ. Ayitey, sulɔ gbo ya. Ataa Ayitey. Bɛ mikɛɛ nyɛ. Ai. Ataa Ayitey, kɛjɛ be ni afɔ lɛ kɛba shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ai, bro. Ai. Ni ebɔi tsofa bibii bibii anɔ nyiɛmɔ. Etsu tsofa, ai, ŋwɛi da. Oh. Ŋmɛnɛ, ai, kwɛ nɔ ni efee. Ai. Ekpata enyɛmi ehiɛ. Ai. Kɛ mite shi ɛ, akɛ mikɛ shika ayafee gboshinii. Ai. Mi. Oh. Mikɛ shika efee gboshinii ɛ. Ah. Oblahii abiɛ yɛ jɛi, mana hewɔ miishɛ. Ejaakɛ mɔ ko nɔ yɛ tɔ mli. Mi nɔ oblahii amli mana. Ataa Ayitey. Ataa Ayitey. Mɛni efee ɛ? Ataa Ayitey. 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 Ataa Ayitey, mɛni feɔ lɛ? Ataa Ayitey. Ei! Ataa Ayitey, otee. Oh, ei, Ayitey, otsɔ wa. Ayitey, otsɔ wa. Ogbo onyɛmi nɛɛ mɔbɔmɔbɔ, bo Ayitey, matswa bo kpaa, naa oya gbohii aje. Ŋtsɔ, odani ofefe. Mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ. Shidaa Yehowa, yɛ jalɛ saneyeli hewɔ. Shidaa Mawu, yɛ jalɛ saneyeli hewɔ. Shidaa Yehowa, yɛ jalɛ saneyeli hewɔ. Shidaa Mawu, yɛ jalɛ saneyeli hewɔ.